Funashoma kitabu cha Ruthu, muryango ni wa kwandza. Haho kapindi wakathi ntsi ya Iziraeli irihokala inalongozwa ni alamuli, kwagwa ndzala bomu kahi za ntsi iyo. Bai mut'u mumwenga kula kahi za mudzi wa Bethelehemu, uriwo kahi za jimbo ra Juda, wauka iye, muchewe, na anae airi a kilume, machendaishi kwa muda kahi za ntsi ya Moabu, kuchimbira yo ndzala. Mut'u yuyu were anaifwa Elimeleki, muchewe were anaifwa Naomi, na ana ao were ni Maloni na Kilioni. Elimeleki na adamue were manambola kahi za lukolo lwa Efuratha, kuko Bethelehemu. Bai marihokala ma kuko Moabu, Elimeleki mulume wa Naomi wagwirwa ni mwiri akifa, na Naomi akirichwa iye na anae airi. Vikara ao avulana makihala ache a Kimoabu. Mukaza Maloni were anaifwa Ruthu, na mukaza Kilioni were anaifwa Oripa. Nao matoa kuko Moabu kwa muda wa here miaka 10. Badaye Maloni na Kilioni nao makifa, na Naomi akirichwa gungu, bila mulume na bila ana. Vikara Naomi arihokala kuko Moabu, wasikira kukala Bwana waap'a at'ue chakurya kuko Juda. Kwa vizho iye na akaza anae makifunga charo cha kuuya Juda. Ela kuko ngirani, Naomi waambira o akaza anae, "Uyani kwenu anangu, Bwana naamwavize here murizhonaviza mimi, na o alume enu mariokala ma moyo. Bwana naamujalie nyosini mupate alume, mukale na midzi yenu." Gonya Naomi akiadoneza na akialaga, ela makiandza kurira zhomu. Makimwamba, "Hatha, k'ahundakuricha bule, hundakwenda hosi ko kwenu." Naomi akiamba, "Ni baha mukenda anangu, mana mimi sidima kumuzhalira alume a kumuhala kaheri. Kwani o ni munithuwe? Uyani, kwani mimi nidzakala muthumia, sidima kuhalwa kaheri. Na hatha kala ninadima kuhalwa virero usiku na kuzhala ana alume, vidze mungadima kuathariza hatha makakala abomu nwi? Mungadima kudzizulia musihalwe ni at'u angine? Hatha bule anangu, mimi be nina utsungu kumukira ninwi, mana Bwana wanihenda ut'u ui sana mimi." Kudzasikira vizho makikaza kurira zhomu. Marihonyamala, Oripa akimudoneza mizhalaye, akimulaga na akiuya kwao. Ela Ruthu ye akimugwira ngwa. Bai Naomi akimwambira Ruthu, "Lola, mukakazio adzauya kwao na kwa milungu ya kwao, muthuwe mukakazio." Ela Ruthu akimudzigidzya akiamba, "Usinisitire niriche kukuthuwa niuye kwehu, kwani kila undikokwenda, hundakwenda hosi. Hohosi undiholala, nami nindalala haho. At'uo mandakala at'u angu, na Mulunguo andakala Mulungu wangu. Haho undihofa, nami nindafa haho, na nindazikwa haho. Bwana naanone, kala kundakala na kit'u chochosi cha kunihendya nithengane nawe, isihokala kifa thu basi." Naomi arihoona kukala Ruthu were adzasita, k'amurungire nazho kaheri. Bai o airi makwenda hatha makifika Bethelehemu. Manafika kuko, mudzi muzima wangalala, kuno ukikala una raha zhomu kuaona. Anaache makiuzana makiamba, "Yuno si Naomi yuno?" Ela Naomi akiamba, "Musinihe Naomi, nihani Mara, mana iye mwenye nguvu zosi wanangiza utsungu munji zhomu. Nauka thele, ela vino Bwana adzaniudzya kihuhu chenye. Kwani o ni munihe mwenye raha, na kuno iye mwenye nguvu zosi wanipinga, kidza akinigwiza mashaka?" Vivi ndizho Naomi arizhouya kula Moabu, na yuyahu mukaza mwanawe wa Kimoabu aifwaye Ruthu. Mafika Bethelehemu, mwandzo wa mavuno ga mere.